Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta pataboka piana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma nda ta renge po ne li'ina Morida Yesu Kristu, mainda kata sambayang dengi patulu pagata awali Ngau Matua. Mainda kata sambayang. Sambayang. O Alla Morima, duka bisa duka mani, a padadi ngge tana mono langita lapata ngarakua kateri ina we. Ma pamalanginggo manawaramu ne lodo, orona ba yapo ma gakaloga ba ma pakako we moripama. Ne bina Mori ngga'i ka ma renge na li'ina mono ngarana lungu lima. Pamaringi ko ma ngga'i na mane li'imu parengema, ka ma bondala ko ate danama mono ka ma rawi ko ngge, tilu tolekama ia bu'ata, ia bu'ata. Limanggo Ama rengking ma tabayama, oro ngarana Morima Maromba Yesu Kristu, ma pene ngge tabayama. Amin. Ole dadinggu, li'ina Morida parengenda ne lodo, ta deke wa'i wali buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina: Manawarani ole atamu, lakka garani. Ta deke wa'i wali surata pa Ama Rasul Paulus a aro mbarada ata Karetena ne'e Roma. Kawuku 3, mata 21, dukini mata 31. Na pakananunda ne be ina ne'e mata 24 dukini mata 25a. Lunggu ina na li'ina Morida parengenda. Mono oro manawarana, ba na patenawanda wa'i ngge paya kaluana, lende ngge parawina Yesu Kristu. Yesu Kristu, nyadona papendena i Alla, ka na dadi lara moli ndame, lende ngge ate wa'i mono ra'ana Kristu. Bako ladinggumi, wa'i ngge ia pateki ata Dawa a palara ngge tubana ne pata ngindi atanda, nda patuwe pambeina, a maro ngge kawisaka, kangamuka, patauna, ba nya we andua mono padeika. Lunggu ina punina na patekida ata Dawa: Sing waras ngalah. Ne waras paina, ne sehat, seindala. Seindala we ne tou, weki kalita, mono domo kaina, seindala we ne papangeda mono urandewa. Kanyaka ne sing waras ngalah paina, ina we, ata a waras papangedana, nda na parukaki ngge ne pambeina, ba nya we a dadi mono padeku. Na eru ngge mono na maro ngge, ba wa'i ko wuku na pakawisaka denga. Nda na deku kina ata ndru'a, ata ngade inda ko ngge. Orona nya ba na waras, ba na seindala papangedana. Bako ladinggumi, apa we ne parawina i Alla lende na Yesu Kristu, na eka gai langutaka we. Ngga'i ka na dadi we moli ndame tilu ata pi'a mono Amawolo Amarai, baina we, nyaka na i Alla na dadi ata pi'a, wa'i ni Yesu Kristu, a lenga na payaba we touna, wekina, a mate lumodenganda. Ba deku ko ngge, a mbonu na sala diraka, ne ito ata pi'a. A marutaka a kikapa, ne ito ata pi'a. Ba nya ko ngge, ito ata pi'a, a todu ngge a daito we mono a podana mawila, karoduka, oro ngarakua doku ndenga parawinda. Bako ladinggumi, i Alla na palege uluwa pagana, ba na mai mbara ata pi'a, mono ba na rawi ngge ne moli ndame. Na tandu ka we ne parawina i Alla tandana ba na patingo ngge ne manawarana a eka gai langutaka mbara ata pi'a. Mono ne manawarana eka gai na ya we mbara ngaradukana ata pi'a. Kanya ata Yahudi, mono kanya ata nda Yahudi. Lapata ito. Tutuna ne manawara a eka gai langutaka, bako ladinggumi, peinda-inda. Ta kano ngge le, ta talira ngge le, inda lunggu inda mala, taka ba deku ko ngge, enga nda'iki kandukana we, ba ta pamalangi wa i Alla, oro manawarana a eka gai langutaka mbaranda. Bako ladinggu, mainda kata manawara i Alla, nyado we tandana ba ta malangi wa. Aina kaina, mono agai kaina ba na manawaranda ito ata pi'a. Kaina kaiko anda, kainda kaiko anda ito. Ne manawara i Alla a eka gai mbaranda, lunggu kainda kaiko anda ba ta manawarani ole atanda. Lakka nggarai, nda pende kana ata, paya wa'i e, mono papa aro wa'i we, ne manawaranda. Manawara ngarakue ole dadinda. Amin. Mainda kata sambayang. O Alla Morima, ma pamalanginggo manawaramu, oro ba parenge ba ma ga ne li'imu mono ngaramu, lara andua, wuku na parawima, tiluna ba pakako we tolekan. Ngga'i nanggu ne manawara payaba mu mangga, ka ma pakako ko we tilu tolekama, ka ma manawarani i Alla, mono ka ma manawarani ole atama. Aina kaina, ba mu manawara ma same ata pi'a. Bondala ma li'imu, mono tulu ma, mono waini Ngaumu a Matua. Ngga'i na mene li'imu, ka ma wai ko ngge tilu tolekama, ka ma pakako taka ko we ia mono ia. O Mori, duka kina sambayangma, oro ngarana Morima Maromba Yesu Kristus, tanggu lisu tanggu kama. Amin. O ladinggu, nduka kina ne li'ina Mori parengenda ne lodo, nda bulaka ngge, like we, subscribe, mono pangindi ge, paratu ngge mbara ole dadi wadeka. Oro ainana, bako ladinggu, ta danana mono ta marenga dengaba ngge ne YKB Sumba, ba ta talara ngge ne li'ina Morinda Maromba Yesu Kristu. Maringina.